امی، ترا باور نہ بی، تو پچ کنئے تئی؟ امی، پچ کنئے تئی؟ اے امید چی کتا؟ صوبہ ما شتگاں امید کرا کہ آغا، من ماہیگ لازم اِنت، من مہمان ہستیں۔ صوبہ ساعت 8 ءَ ما شتگاں، من مہمان ہستیں، حساب کتا زورا، ساعت 10، 11 چر چی بی، اری ماہیگ خالی کنگ، من نہ تو نہ چی کناں نا، ہما شرتریں، اگور مگور، انچیں۔ پدا اول کہ شعر کتگ، گوشی نیست۔ پدا من شعر مشکل، من استاد۔ ترا باور بی تا زورا، نزدیک زور بی، تو گوش کہ تو ورے نہ، شی پچ کنئے تئی واسطہ۔ اے امی، پچ کنئے شی تئی واسطہ۔ چی؟ پچ کنئے؟ شی؟ ہاں۔ آ، پچ کا، پچ کا۔ ہاں، اے امید زانئے چی کتا؟ ما، تو گوش کنئے کہ ما چی گوشگاں؟ اے امی، تو گوش کنئے کہ ما چی گوشگاں؟ چی گوشگاں؟ چی بوتا؟ امید ءَ گوشگاں۔ اچھا، صوبہ ما شتگاں، خو، امید کرا۔ امید ءَ؟ ہاں۔ چی بوتا امید ءَ؟ امید کرا، امید ہچ نہ بیتا۔ ہاں۔ ما امید کرا شتگاں، پچ کنئے تئی واسطہ۔ ہاں، پچ، ہاں، پچ۔ امید کرا ما شتگاں، گوشت من ماہیگ لازم، من مہمان ہستیں۔ کئے مہمان، کئے آتکا؟ مہمان ہستیں من، خو من مہمان ہستیں کہ من ماہیگ لازم، من مہمان دیمے دے، خو۔ ہاں۔ پدا ایشی کہ شگر، گوشتا، تو شگر؟ من گوشتہ، اترا امی، شری سر دستے گر نہ، من گندہ، گڑا من گوشی سر ورا۔ وہ تو وقت من دست۔ اور تر دست نیست، گری۔ کجا تو اسا؟ ادا چا؟ ہاں، امید کرا مجھے وقت ماہیگ پچ کرتے ہیں۔ آ، دیپتے ہیں نا۔ تئی واسطہ چیا؟ من تو وت نہ گوشے امید ءَ کہ ماہیگ پچ کنگ ءَ۔ ارے یار، ساعت من ترا گپ ءَ دگرا گوشاں، لیلی جنین مردین، من گوشاں ما شتاں امید کرا۔ ہاں۔ من ماہیگ لازم اِنت، من بدے، من برو مہماناں دیم دے، مہمان شارستانی ات۔ ہاں، اے مہمان چونے نا، شارستانی ات؟ شارستانی ات۔ من گوشاں مہماناں دیم دے کہ مو بوٹی تو زانے، آ ماہیگ ورا نا۔ امید من بڈتا، بے ساعت 8، بے ساعت 8، حساب تو ماہیگ حالی کنا، آخر زورا تر دے، من زور بی رندا چہ پائے دے۔ شاید ما حساب کتا زورا۔ زورا حساب کتا۔ تو چے، تو پچ کن، تو امی پچ کن۔ ہاں، امی زورا، پچ کن۔ زورا۔ جلدی پچ کن، پچ کن، جلدی کن۔ زورا ما حساب کتا۔ زورا ما حساب کتا۔ موسم مشکل نے۔ من حساب رگنا زورا، زورا ما شتگاں، موسم امید چتا بل ماہیگ دگہ دیر بیگ منا۔ یعنی حساب کا شپی، بلی ماہیگ حالی کنا شرکتا، ہر چہ سر کئے تر دھیان۔ ترا باور بی۔ چی کنگ ءَ تو؟ یک ساعت ما برا تو کجا ئے؟ ما اشی تئی کرا نشتگاں۔ تئی کرا نشتگاں، تئی سر گوشی تو کئے ئے؟ ارے تو چی کنگ ءَ تو؟ آ، راست زنگ کئیت، کم مردم۔ زنگ کئیت؟ ہاں نا، ما منتظر اے ہیں۔ زنگ منتظر ئے تو نہیں؟ ہاں، تو سر گوشی تو کئے ئے؟ اپنی وقت۔ اصل ما چی گو، تو میں چی گو؟ تو گوشتا، امید منی واسطہ ماہیگ کارگ ءَ۔ ما شما رئے پکنک کنیں، ماہیگ سیرا ما اسکلے رئے پکنک کنیں۔ کارگ نہیں نا امید نا ماہیگ نا۔ امید کارگ نہیں، ما سرا پکنک کنیں۔ ہاں نا۔ ما ہمے گپ کتا۔ اسکلے رئے ماہی، امود ماہیگ پچیں، پکنک کنیں۔ ہاں نا، تو وت نہ گوشے۔ تو ہمے برنامہ ریزی نہ گپ کنئے۔ تو ہمے برنامہ ریزی نہ کنئے۔ دل گمران گچی ہے نا، قسم امی تو منی حالا عاشق ئے۔ اچھا، جب عاشق کیا بیتا بابا؟ ارے یہ ساعت ما ابر گوشاں امید کرا ما شتگاں، امید دلادار، گوشاں امید کرا شتگاں، ماہی پاس کرا کہ من، میں کو مہمان ہے، امید منا بڈتا۔ ماہی گپا کناں کہ تو سب پکنک کا گپا۔ خیر، خیر ہے۔ تو اشکو، کائے منی، ادا بازار رئے کائے منتا؟ کائے نہ آئے؟ ساعت ما بر انگار نہ، انگار۔ یار، نہ، سمجھتا تئی ابر سمجھتا، بس متی ابر گپتا، سمجھتا۔ ان منی وہ کائے نہ آئے؟ من ابا بولا۔ اے بازار کمو، گاش اسٹیشن کمو کار بھی ہستے۔ اب تو قدم جنے کائے ماش۔ جلدی من دے۔ ساعت بعد کے۔ چی واسطہ؟ چی واسطہ؟ ہاں۔ یہ ساعت مارا تو مثلا یہ پر توجہ کنگے۔ تئی ابر ءَ توجہ کتا نا، جگر۔ سمجھ چی گو تو بہت چی گو۔ اگر تو گو تو چی گو رہنا مشکل نہیں، نہ قبول ہے۔ تو گو امید ما گوشتا۔ امید ما گوشتا۔ ماہیگا کاری۔ ماہیگا کاری، چی ماہیگا کاری، کجی کاری؟ کجا کاری؟ تو گو کجا کاری؟ نہ، تو گو کجا کاری، بگو۔ تو گوشے تے۔ اش وڑے، اش وڑے بچ تو ماہیگ کاری۔ نہ، تو ویلا شاٹ ہے۔ زیر گوشے برے۔ تو سکے۔ نی، من گوشتہ من وتی لوگا بنداں۔ ہاں۔ من گوشتہ من لوگا بنداں، پیمانکار۔ درو مشتیں کار انجام داتا، بنیاد مسکن ء کار درو انجام داتا، شتہ گوشتہ پیمانکار کرا گپ کتا، پدا سیمان میمان اے آرتگ انت۔ نی، ارا ایدگہ روچ قرار برو پیمانکار ما بیارن۔ پیمانکار کہ بیارن، ما شتاں امودا، گوشی باندا بیا۔ باندا بیا، مشکل نے۔ ما شتاں باندا۔ گوشی باندا ما کان۔ باندا ما کان۔ بلا ایدگہ روچ بیتا۔ نی من منتظر ء پیمانکار سو ساعت 6 ءَ قرار تے بیت ء نہ اتکا۔ ما ساعت 6 ءَ اتکیں، پدا ساعت 8 بیت۔ 8 ءَ نہ اتکا، 10 بیت، 10 نہ اتکا، اتکا ساعت 1 ءَ۔ 1 ءَ اتکا، چی من صبحانہ بدے۔ ارے، اے چی من صبحانہ، ترا باور نہ بی عمران۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کسے من دماغ خراب کرے، دومی رند ہمے کارا کریں گے۔ یہ مشکل ہستے کہ ہر ٹائم موبائل ہی دستے۔ سے من دماغ ء خراب کنگے۔ من کئی واسطہ گپاں؟ ارے من یہ ساعت گپ تو استاد تو ادا نشتگے۔ چی بیتا؟ ارے چی بیتا؟ تو بگو چی بیتا؟ چی بیتا؟ ارے یہ ساعت عمران مو کو نشتگے، تئی گپ تئی کرا تو قاعدہ نندے۔ تو چی تارتے سر؟ ہاں؟ زنگ اتکہ سنگتے، کاری واسطہ زنگ اتکہ، امید ارے سنگت چو ہے۔ ترا گندگا تو یہ ساعت چت ئے، کئی کرا چت ئے؟ امید اِنت، امید اِنت۔ گوشے چارا ہے، تو یار، حساب کا۔ تو بدی۔ بگو کئی کرا چت ئے؟ بابا تو امید کو خبر ارے ہے۔ یہ ساعت مو تو نو کوش کو میں گپ پہ۔ تو گوشتا کہ رئے تو کارا انجام دے۔ یہ ساعت تو مارا اللہ کو تو میں گپ پہ تو پر ہے تو کارگاہ نندے۔ ارے تو یار من چون بکناں نا، ایسا تو ہے نا، وقت من چون بکناں، مردم زنگ تے، پیام تے جواب باید بدنتے نا۔ ارے امید ظالم۔ سنگت اِنت۔ امید جواب حداقل تو من بگوشتے، امید اِنت۔ بڑا کہے نا، کہے۔ خیر امید ہے۔ تو من بگوشتے کہ اگر من پیام جواب نہیں، یا ساعت مت کئی واسطہ، جنان واسطہ رہتا ہے۔ ارے خیال نہ۔ خیال نہ کو، کہے نا من چارا تو نہیں بے، کرتا۔ ارے ایسا۔ من چارا تو نہیں بے۔ کہے نا۔ اور من بگوش عمران، بگوش کہے نا تو چھتش کہے نا۔ بگوش کہے نا، راست بگو۔ بگوشم؟ آو۔ بگوش۔ اشی؟ وای۔ چگہ؟ ہاں۔ ماشی۔ یا وو۔ چی کن؟ تو۔ وای۔ زن چی؟ زن چی منا دل نے؟ تو عاشق ہے۔ گڑا چی؟ ایمی۔ وای زن چی نا، منا دل نے سے عاشق مت۔ گوئی پوزا۔ نا۔ گوئی دیما۔ پوزا لے گوئی داتا۔ ریختا۔ دیما لے داتا۔ اے کجا گروک بیتا تئی طرف آستا۔ شکر بگو۔ بیچارے، ابے۔ اصل آ من قربان چرے ہے منی سر۔ مشکل ہے؟ منی سر قربان ہے، چی گپ کن والا؟ حالا بو، ای۔ ہاں، حالا چونے ہے، انشاءاللہ، بیا واجہ، میں سنگت چارے۔ نہ، مشکل ہے، تئی طرف آستا۔ حالا بڑا قبول ہے، گوئی ریختا تئی طرف آستا۔ ارے، چرے، ماشی مشکل، ریختہ؟ نہ، مشکل ہے، عمران شاید مشکل ہے۔ چرے، تو بگو، حالا چونے نے؟ تو دیتا؟ ما نہ دیتا۔ ہاں۔ بلے بس آئیے، تو ما ہر خبر کتا، چی کتا، پیام بازی بس۔ کتا۔ پہ خبر پیام بازی ہے، پہ خبر ہے، تو شی عاشق بیتے۔ شی خبر ہے، تو۔ نہیں، شی خبر تو اشکنے۔ ہاں۔ تو پورا پری گما تو خبر ہے۔ او عمران منی الگ گنوک ہے۔ عمران، شمئے حالا مقصد چی ہے؟ دوستی ہے؟ گڑا عاشق دوستی، دوستی، دوچی۔ پدا رندا سیر میرے بھی است بات۔ بلے عمران، من ترا زیادہ چیز گوشاں۔ چی بیتا؟ یہ دنیا مجازی ہے، دنیا مجازی تو کہ مواظب بے۔ چی بیتا جان؟ بڈک مہ بے۔ چی تنا ما چوکیا بڈک بیا؟ نہ، من نہ تو چوکے۔ گڑا؟ بلے عمران، ذرا چیز ہے۔ ہاں، چی ہو؟ ادھر تو مطمئن ہے، شی کہ تو عکس دیتا، تو شی خانواده دیتا، تو فقط شی آواز اشکتا، پدا وائس اشکتا، تمام گپ کتا بس۔ یک چیزے بوشن؟ ہاں۔ تو سوچے گا منا چی؟ تو سوچے گا ارے کہ عمران۔ جنے کہ نہیں؟ عمران، منا من۔ تو سوچے گا۔ چیا چار؟ ارے عمران، من چی بچی گیا؟ من چی ہے، مطلب، بسوچ، بسوچ، سر۔ اللہ، چیا چارے پا؟ عمران، ما اگہ دل بلوٹی مرو، پت ما تو تی گوشا رو خاصگاری، خلاصہ رو سیر کنا۔ ما تئی دا بچو گنوک نہ، مجازی تو کا برو گنوک نہ، یا کسرا کہ تو نہ دیتا۔ تو آواز اشکت، بس آواز سر گنوک تے تو۔ جی کو تے کہ مگا اولا کم خبرے گپے دیوانے وترا اوکے کنے پلان دا ملے ما۔ پر اوکے بیتے گڑا مارا مکر خانوادہ وتی ما گوشا مان کنا۔ مشکل ہے اسی زگا چو۔ قبل چی ما گوشے وہ چی کنا؟ نا، بلے عمران، اولاً کہ انی ما پخش ما عاشق ہیں، زی دنی تو منا وار گتا او دا جدا۔ انی مار چیشے دا جدا۔ تو نا مچی کتا تو۔ یہ کیا زنگ لگے؟ ہے نا؟ ہے نا؟ تو باید نوشے۔ ہمیشہ۔ آرے چل۔ الو۔ الو۔ الو جان۔ شکر۔ شکر ڈاکٹر تو واش۔ بہت، بہت جگر جان دلبر بگو۔ نفس۔ او؟ چاش، چاش، جان، چاش۔ نادر، نادر، انتی میں جناتی وقت شارج بمیرا دیا۔ اور دیگه، اے 500 نا، اما، شمارے کار تمام ہے نا، کہ پیسہ جتا بیتا دیواسا۔ ہاں، ماشی شمارے کار تمام ہے نا، پیسہ جتا بیتا دیواسا۔ ہمو پیسہ کے بیتا، مگو وانی بلے بچنے چپ دیر ما۔ بس، ہنی مر، ہنی جان جگر مر، وہ آبربان دا جناب دل مر۔ او، جگر۔ دیگه، منی کار امرے۔ نا سلامت، کار ہے، ہم تو منی کے۔ چیزے بوشا ما؟ چیزے بوشا؟ نا، نا۔ Love you. I love you. جان، واش قربان۔ ارے عمران، لاج کن، لاج کن۔ چی واسطہ لاج کن؟ اے چی کار تو کنگے؟ چی واسطہ لاج کن؟ یار، اے تو مطمئن ہے جنکے؟ ارے، اے انگا تو، اے پکا تو سوچے گئے؟ بلے سر، ہاں، اے جنکے۔ پکا تو سوچے آغا، گئے۔ من، تو سوچے آغا، پکا۔ عمران، من بدل مشی نہ کنگا۔ من تر چیز اسے پکا تو جنکے۔ سوچے گئے۔ آغا جنکے۔ آغا، قبول ہے۔ تو ابھی دوست دختر ہے، ہر چیز۔ بس سیر تو کنے چی چیز۔ خبر کنے ہر کسے؟ چیز درست ہے۔ ہاں، بگو۔ تو نہ سیر کتا، نہ تو نامزد کتا، نہ تر جستار ہے۔ تو چی واسطہ کارشاز بھی پیسر دیم داتا، پول دیم داتا، انی تو لوٹ کے تو آنے دیم دے گے۔ اڈے، تو اولا برو بگین دی، قربان تو تو اولا۔ یار، تو چی گپ کنے قسم ہے؟ تو عمران قسم باند پوشی کشی خاطر وقت تو منا برباد کنے۔ عمران مطلب دیوشا۔ تو چی کرے یار، پارٹی تو دیگه یا پہ تو اول سے بگین رندا پولی دیم دے چی واسطہ۔ ارے تو پھر رنگ برے برے آئے، پھر بانک کل ماشاءاللہ، تو پھر جلدی پول کار آئے، برے برے۔ عمران لالو تر چیز پوشا۔ ہاں۔ دیم مدے ہنے۔ ارے اولا دغه چیز مطمئن میں بگین دی۔ قول معروف چپ۔ ارے دنیای مجازی انچی جاگہ یلا دے۔ ہاں۔ دنیای مجازی انچی جاگہ باوک بازی مردم دیتا بڈگ بیتا۔ پر تکی کار کن. ہاں. برا اولا پیسہ جنے نا، اولا جنے، اما کرا چرے ہم چے کرا مال اٹھایا. ارے تو چیئر لوگ میں. پدے، پدے. تو پچے دپارا یہ تلکارا ورے. یہ تلی پیار وار. اولا میں چارنی. میرے جالی مگا، برے، میرے جالی مگا، برے، دیر، برے. اللہ ور رحم بکن شی سروان. گیشتا. عمران لالو، تو اشتباہیں کارے کو لالو. چی اشتباہیں کار؟ تو نی برات ہے، مت بول مارو، تو نی برات ہے، جگہ ترا گشے گا. تو صاحب کا نہیں، میں تانگی جنا گشانی حالی تے کہ کل جتنا یہ واسطہ شارش بھی رات صاحب کے علاج ہے. چی کار ما کتے تو لالو؟ ہاں. ہمیں یک کہتے ہیں. بیا، وہ تو آ کر زنگ جنے، بلے مزاحم نہ بھی. ہمیں عمران تو گنوک ہے. تو بیا، بیا، برے، بیا. من تو چیز ہے تو شریں کار نہ کنے گے. ارے تو انی صاحب، یہ لاج صاحب کا. بیا. تو در نہ دیتا، تو ہاں چلے کسی واسطے پول جنے گے. تو کیلے من جانا. نہ، ہچ مگو. مشکل نہیں. پتہ اشکنے، پورے تے شابر اشکنے. پانی ابا ریسک تے گلو، اسی ابا مطمئن نہ آئی. ساکت، تو ساکت. تو وار کنے گوشی. نہیں جان دل، چے تو میں. واللہ سنگت میں یاری کنا تو پتہ نہیں چون. واللہ بہت چی خبر کا. ہیلو. ہیلو، جگر نفس. اے. تو مگو تو پول جتا نفس ہاں نا، برو، چے پیامک چیک کا ہوتے، میں شارچ بھی جتا تھی واسطے. پیامک چارا، پیامک چارا. جان تو دلبر تو اب جان لوٹ منی کرے جگر، ہیچ چیز دیگه. جان. چار یارو من بہت کار چیز بھی بہت. جگر تو من. نادر بات، منی خبر اش کن. جگر یک خبر ہستے. ما بلوٹا ببین لتے گما. یہ ضروری کار ہستے. آو، ہمودا؟ کدی گوڑا، کدی؟ انی بس مروان گوڑا آمادے بیان کرمو. انی بے مشکل ما ساعت. ساعت را؟ بس. جگر تو من دلبر تو من. شر جان، کاری نہیں؟ اے، اے، ہیلو، بچا، پر کارا نہیں دے منا بابا. چی کار ہے؟ ہاں، بابا. I love you. No, too much. چش، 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 پیدا کن، وش، وش. عمران تو پدل گنوک ہے. چی واسطہ؟ عمران تو پدل روانی ہے. وہ چی واسطہ خراب گنوک؟ تو نہ دیتا. یا پول را دا، تو پیسرا پول را دا دیتا، بلے آنے تو نہ دیتا، ماچ و بوس و I love you. پدل باور کشی گوٹ، منی واسا آسان. یہ ما، دیگه دا بے. من اصلا تو یہ پر ما چینی. ما روگا، ہمارے بھی ہم اوکے بھی ہم واسطے تو اوکے رسم روان چلتی دیگه ملن ہونے. انی بس. کائے منی اوما؟ یعنی، تو ہم تک مرو. واش، واش. ادا چا؟ اڑے برو منی کار چی بھی؟ من قسم بگی عاشق ہے. ایک گنوک کی قسم ہے. اڑے ایک سر غلط موت کاران انجام دے. منا قسم یہ جنک کی خاطر منی بہت کو نامرد. شر، اللہ تی جواب ادا دے. واو! کسی منتظر ہے؟ چی ہے سامنے؟ ٹیپ جتا، اینک چم میں شوق کتا، سوٹ سپیٹ کتا وتا خیر ہے؟ ترا چکار ما ٹیپ جتا، وہ نشار ہے. کسی انتظار آئی، آنا چوتا اینک چم میں بول شیپ کو پیٹ کتا وتا. ارے ما کسی انتظار جو بلے ترا چکار ہے؟ اصل تو چکاری ہے؟ وہ نہ تو بلے کئی منتظر آئے؟ ما ہر کسی منتظر بھی ہے. اصل تو چکاری ہے دا؟ چی واسطے جوست ہے؟ کار ایسے منی گی؟ چی برکت قسم. اصل زانے مکان. من بھی یکی منتظر آیا تھا. تو کہ ہر کس بھی بھی ہے، برو منتظر بھی بھی ہوش. چیا؟ اپنا وقت ہے. زانے مکان منتظر آیا تھا. ارے منا بلے چکار تو کئی منتظر ہے، وہ نشان ہے. تو بند کن. تو نی منا جانے آ رہے؟ او بل مر چی وقت مر نشان ہے، کسے چی سردرد ہے وا. نہ زانے مکان. سک شکر وش. تو کجا؟ من اشی تو کرا اوشتاتگ. کجا تو اوشتاتگ مطلب؟ ادا تو منا. یہ جا ارت مکان. تو؟ اے من بیتن ہاو نا. تو بیتن؟ نی جایا تو منا نمکانا. من بیتن ہاو. من تئی واسطہ پتلا دا تو بیتا. ہاو. 500 ہزار. ہاو. یک کو 500. منی واسطہ را داتا. 2 ملین. ہاو. ریچارج. یار، روچ لوٹ تئی واسطہ را داتا. ترا پول ما ترا داتگ ءَ. ہاؤ. ترا، ترا. کاش تو شاش. ہاؤ، ما میتگ ءَ. کلام بگرے. کلام بگرے. برباد کشے مارا. کلام بگرے مارا. ترا ما داتگ ءَ. اللہ، کلام مارا بگرے. اے چی مکار کو. پول پتروشی داتگ. اے، ساکہ مارا گوشت، ساکہ چمڑ نو، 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 نو.